ไอ้ยะ วันนี้มาพบกับผมกันแล้ว ผมบังหมีไม้เดียว กะวันนี้ผมเอาประวัติการชนแบบย่อๆ ของวัวคู่เอกคู่โล่ชนกันต่อเช้าที่สนามทรายขาวมาฝากกันครับ คู่ตัวดีตัวดัง น่าแลน่าติดตามสุดๆ แล้วว่าถึงลิ้นถึงติ้วถึงขี้คากันแน่นอน ตอนนี้ใครเล่นวัวชนล่วงหน้ากะเปิดให้ใส่กันยาวๆ เลยนะครับ เปิดมาเบียดๆ เลย เปิดรถเปิดที่เปิดไว บังได้ข้ามได้ แทงกินตรงกลางบายๆ หลวงกดมาที่หน้าช่องติ๊กต็อกบังหมีไม้เดียวได้เลยครับผมนะ กะเดี๋ยวเราไปฟังประวัติการชนแบบย่อๆ ของวัวทั้งสองตัวกันนะครับ กะตัวที่หลวงเห็นอยู่ที่ หน้าจอขวามือนี้นะครับ ชื่อว่าโหนดงามเพชรโพธิ์ทองฉลองชัย หรือว่าโพธิ์ทอง ชนมาแล้วหนึ่งหน ล่าสุดนะนิลทองลายศิริชัยที่ทรายขาว โพธิ์ทองตัวนี้ชนประเภทชนเรื่อยๆ ไม่แขบ สไตล์คลาสสิก ถือเขาดี มีปลายยอด วัวตรงทิ่มหน้า พาหัวพาตัวดี เลี้ยวมัดควัดต่อ ทุบต่อกลางหนัก ใส่ปางข่มหัวข่มคอหนักๆ ล็อกหลังเขาเหนียวๆ กอดซ้ายกอดขวา ชนเป็นฝีมือครับตัวนี้ กะตอนนี้นะครับ ใครอยากเข้ากลุ่มเล่นวัวกับบังหมีไม้เดียวนะครับ มีลูกขอให้ใส่ ต่างตายแลกลางบังได้ ออก ตัวได้ มีสดให้แล หลวงกดมาที่หน้าช่องติ๊กต็อกบังหมีไม้เดียวได้เลยครับผมนะ ถ้าลิงก์กดไม่ได้นะครับ หลวงแอดไลน์ที่ผมเขียนที่หน้าช่องได้เลยครับผมนะ แล้วว่าเรื่องข้อมูลนี่ผมมีให้ทุกคู่ทุกสนามหลวง ไม่ต้องปล้ำไม่ต้องหาเลย เดี๋ยวผมหามาให้เอง กะเราไปแลกันที่ทางด้านคู่ชนกันมั่งแล้ว ตัวที่หลวงเห็นอยู่ที่หน้าจอซ้ายมือนี้นะครับ ชื่อว่าแดงอัศวินสิงห์นักล่า หรือว่าไอ้ครั่ง ค่ายคู่เจ๊แป้งระโนด ชนมาแล้วสองหน ล่าสุดนะมาแต่บ่อล้อ ไอ้ครั่งตัวนี้ชนประเภทชนเรื่อยๆ เย็นๆ มาหน้ามาหลัง มีปลายยอด วัว ตรงทิ่มหัว เดินหน้าแข็งแรง เดินทุบเดินอัด ขึ้นไปทุบขึ้นไปแขวน ใส่ปางข่มคอสวยๆ เลี้ยวมัดควัดต่อ วนต่อกลางหนัก ชนเหลี่ยมดี ฝีมือครับตัวนี้ กะใครที่ยังไม่มีที่เข้าเล่นวัวนะครับ มาเล่นกับบังหมีได้เลยครับ ตอนนี้เปิดให้ใส่กันล่วงหน้ากันยาวๆ เลยนะครับ เปิดก่อนเปิดไว บังได้ข้ามได้ มีสดให้แล หลวงกดมาที่หน้าช่องติ๊กต็อกบังหมีไม้เดียวได้เลยครับผมนะ แล้วว่าเพื่อนๆ ชอบข้างไหนรักข้างไหนกันมั่ง ว่ากันมาที ใครรักไอ้ครั่งกด 1 ใครรักโพธิ์ทองกด 2 มาทีครับผม